Ukur kami, o Tuhan, lias atendu si enggo tersuan. Igejap kami kuasandu mbelin, si erban kami kerina terkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Penalemen kami suari berngi, kam uluna kerina si mehuli. Meriah ukurndu tetap jujuri, lalap icucurkenndu rejeki. Adi nara si serbut nguluti, penampatndu kap minter nurihi. Adi nara si serbut nguluti, penampatndu kap minter nurihi. Shalom, mari sope denga sidengkehken kata Dibata ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, sebab i bas wari si sendah, tetap igejapken kami keleng ateNdu, tetap igejapken kami lias ras perkuah ateNdu, si nemani si engkawali kegeluhen kami. Ras i bas paksa enda pe kentisik nuati kami guna ndengkehken kataNdu si badia, ipindoken kami KesahNdu si Badia si nguasai pusuh perukuren kami, si peteneng pusuh perukuren kami, dingen si mbereken kengasupen guna ngangkai kerna kataNdu si badia si idengkehken kami. KemahenNdu si peseh kataNdu pe, Tuhan si masu-masu ia. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, si jadi bahan renungenta i bas paksa enda, ibuat i bas kitab Padan si Ndekah, Kuan-kuanen 22 ayat 7. Kuan-kuanen 22 ayat 7, bagenda kata Dibata, "Kalak musil jadi suruh-suruhen kalak bayak, si ngerai jadi budak kalak si peraihken." Kekelengen Tuhan, ngerana kita kerna kitab Kuan-kuanen, maka kita ngerana kerna kitab si berisi kerna pengajaren-pengajaren si erbahanca dingen si mabai kita ku kegeluhen, jadi sekalak si erpemeteh, jadi kalak si berhikmat, si pentar bas geluh enda. Nas renungenta i bas wari si sendah mereken pengajaren man banta kerna uga terjadina sebuah kemusilen. I ja musil i bas nas renungenta enda, enda ngerana kerna kinilangasupen guna mengendaliken keinginen, kinilangasupen guna mengendaliken sura-sura, ntah pe banci kataken ka kinilangasupen si erbahanca kita lapar mata, si i ja la ngasup kita guna nulaksa. Seh maka kekelengen Tuhan, kai pe kurang. Asa kai pe kurang. Melala pe kurang, sitik apai ka? Keinginan langa tentu adalah sebuah keperluan, tapi kebutuhan adalah memang sebuah yang diperlukan. Tapi kinata maka nterem jelma langa ngasup mengendalikan keinginan untuk sebuah kesenangan, kepuasan, gengsi, atau tuntutan erkiteken sebuah pertemanan. Seh maka guna banci pesehi kerna kai si iinginken e, si isuraken e, maka dalan si arus ibahan e me kap adalah ngutang. Sebab kai? Sebab lanai bias. Tapi tuntutan keinginan harus ipeseh. E maka kekelengen Tuhan, si jadi di kemudian adalah tumpukan hutang lebih banyak dari pemasukan. Seh maka e erbahanca bagi nina ndai Kitab Kuan-kuanen, kalak musil jadi suruh-suruhen kalak bayak, si ngerai jadi budak kalak si peraiken. Budak karena kita tidak mampu menguasai diri untuk merasakan cukup, sehingga keinginan kita akan memiskinkan kita. Ras tentuna, ketika kita minjam, maka kalak si jadi perutangenta e tentuna bukan orang yang tidak punya duit. Tentu ia punya duit. Tentuna ketika kita ngutang, maka ia pe mindo utang e man banta untuk ilunasi. Seh maka alu bage, banci saja gara-gara kita erutang, maka kita jadi suruh-suruhen, entah pe kita jadi budak i bas si perutangenta enda. E maka i bas paksa enda kekelengen Tuhan, perlu kita berhikmat, perlu kita gegeh untuk mengendaliken kerna keinginenta e, gelah ngasup kita mengelola hati, pikiren, dan tidak lapar mata. Tentuna e jadi adi kita punya relasi yang intim ras Tuhan. Sebab ketika relasinta megegeh ras Dibata, memampukan kita untuk hidup jujur, hidup mengucap syukur, dan merasa cukup. Dan kita pe ngasup mengendaliken dirinta, seh maka tuhu-tuhu kita tidak terlilit hutang erkiteken keinginenta. E maka, i bas paksa enda, kai si harus ilakoken? Si perkuat hubungenta ras Tuhan, sebab hikmat itu, kepentaren e rehna i bas Dibata nari ras i bas hubungenta si megegeh ras Dibata. E maka kekelengen Tuhan, orang yang berhikmat akan membawa dirinya kepada kesangapen, bukan kepada kemiskinan. E maka, i bas paksa enda, jangan mau berhutang hanya untuk memuaskan keinginan kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si badia enggo idengkehken kami, pengasup kami, gelah i bas kegeluhen kami, tuhu-tuhu nggeluhken kataNdu si badia e, seh maka alu bage pentar kami, megegeh kami, guna nulak sura-sura daging kami, keinginen kami, ras tawaren-tawaren doni enda, si erbahanca kami banci ndatken kiniseran bas geluh enda. Tapi tek kami, gegeh ras kengasupen si rehna bas Kam nari, pengasup kami, guna tetap nggeluh bujur, nggeluh merasa cukup dan mengucap syukur katawari paksa pe. Endam pertoton kami, Bapa, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin.